Tinan ne'e Timor-Leste restaura ninia independénsia ba dala 23 ona, maibé povu kontinua halerik ba estrada, inklui povu barak mak nafatin hela iha uma aat. Prezidente Konsellu Veteranus Munisípiu Manufahi, Tobias Amaral Magno mak sakor hato'o asuntu ne'e iha komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 23, tersa-feira ne'e, iha Manufahi. Nia dehan, Timor-Leste ukun an tinan 23 ona, maibé povu barak mak sei halerik ba dezenvolvimentu liuliu iha área rurais. Nível nasionál, mais kulturál. Só ke área remota era degradada. Se uma estrada. Tantu ita sudah terang kita ini paling banyak pasar, ke ita melakukan, ya. Loos, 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 made, itu mana, tan, loos. Sim, primeiru, primeiru tenke, Unidade ne'e iha povu sira, mas unidade ne'e sei unidade nasionál. Segundu, paz, Entaun Oinsá ho Manufahi? Oinsá ho Manufahi? Sim. Manufahi, pratikamente tem komunidade. Ita poder proteger Manufahi, né? Ita lalika haree ba fora. Kuandu bá mira, ita haree ba fora. Entaun, Entaun, komunidade presizamente relasaun mas hadokan Ajénsia petróleu, ajénsia CCM, ita oportunidade kór, ita ko'alia kór Obrigadu, Sua Exelénsia. Iha sorin seluk, komunidade suku Orana, Luis de Jesus dehan, durante fulan ida organiza komunidade, hodi sosa hahán ba komunidade, halo servisu normaliza estrada Kerelau, ne'ebé lokaliza iha suku Orana no suku Foholau. Osan mak la iha, maibé ita swadaya ne'e tenke la'o. Jadi komunidade baruk mak hamriik ne'e iha durante besik ona fulan ida, ha'u la konta de'it fó sira, mas komunidade ida ha'u lori mai servisu besik fulan ida ha'u mak fó-han de'it. Besik fulan ida ona mas la iha autoridade husi fatin rua, suku Foholau, suku Orana ho ne'e ne'e xefe aldeia tomak la iha, ha'u rasik ida be agora ne'e, ha'u rasik mak orienta hela populasaun lubuk ida lori mai hala'o servisu ba ida-ne'e, besik fulan ida ona mas dalan ne'e sira kotu. Ne'e orienta, ha'u mak orienta de'it populasaun lubuk ida mai servisu ne'e, halo ami triste. Ami triste tanba la iha na'i-ulun ida atu orienta ema mai atu servisu ne'e la iha. Ne'ebé ami mós hanesan populasaun husi suku fatin rua ne'e, ami triste tebes. Na'i-ulun durante ukun besik ona tinan ka rua ona hanesan ne'e mas iha atividade suku laran ne'e la la'o totál. Ne'e la la'o totál. Iha Foholau, Orana, dalan kuak atu limpeza iha sesta hirak ne'e ne'e, nunka mais atu la'o tiha de'it. Maibé, xefe suku sira-ne'e hein de'it fulan ba foti osan. Xefe aldeia hein de'it fulan ba foti osan. Maibé ha'u la hatene hosi Estadu hosi leten, tau iha kontrola ba sira ka lae. Mais ou menus, hanesan Estadu tau ona sira sai hanesan na'i-ulun ona iha suku sira-ne'e, na'i-ulun tenke hatún orden. Dalan ne'ebé aat, buat ne'ebé ita hein ba Estadu fó osan mak ita la halo. Maibé ita ne'ebé ke ita rasik, hanesan swadaya, iha sesta-sesta ne'e, ita tenke halo. Ida-ne'e ba ita-nia hakarak liu, maibé sai de'it ukun sesta mós la halo, sesta swadaya ne'e mós la halo to'o agora ne'e, sai tinan rua ona nunka mais halo buat ida. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Luis Marçal da Costa Tavares afirma, autoridade munisípiu la iha kapasidade orsamentál atu halo estrada husi munisípiu to'o postu no suku sira. Autoridade la iha kapasidade orsamentu atu halo dalan agora kedas, derrepente husi ligasaun husi munisípiu, kapitál munisípiu, Same, liga ba iha postu tolu seluk, liga ba iha suku 30 ne'e, nia asesu hotu, ha'u hanoin ida-ne'e ita labele, ita ko'alia onestu de'it, ne'e ita la iha kapasidade ba ida. Maibé, maneira mak ohin ha'u dehan, ita kria estabilidade, ita kria ita-nia vontade de kontribuisaun, ita kontribui iha atividade hotu-hotu, ita kontribui iha planu ba dezenvolvimentu governu ne'e nian, ita sei hetan oportunidade. Maske la'ós husi Estadu, la'ós husi governu, ka husi autoridade munisípiu, maibé bele husi parte sira seluk. Agora, ita ko'alia kona-ba ligasaun estrada, ko'alia kona-ba eletrisidade, ita ko'alia kona-ba bee moos, ita ko'alia kona-ba asesu saúde, edukasaun, buat sira-ne'e hotu fazeadamente. Se ita ko'alia ba agrikultura, ita la'ós ba halo natar de'it. Portantu, xefe suku Orana, Domingos de Jesus Nunes daudaun ne'e halo hela proposta ba orsamentu Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku. Nune'e mós xefe suku Foholau, José da Costa la orienta ninia komunidade halo servisu hadi'a dalan, tanba ta'uk fatuk monu kona-ba sira mate, depois sé mak atu responsabiliza. Husi Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.